Estos son unos antiguos conjuros del maíz, en náhuatl, del siglo 17. Para diagnosticar enfermedades, identificar hurtos y personas desaparecidas, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico que nació en Taxco durante la segunda mitad del siglo 16. Conjuro inicial. Eficacia del medicamento. Tla xihualmohuica, tlazopilli Chicomecohuatl. Tla xihualhuian, macuiltonalehqueh, cemithualehqueh. Aman yequeneh tla tiquittati in incamanal, in intequipachol. ¿Cox quin moztla? ¿Cox quin huiptla? Ca niman aman. Nomatca nehuatl, niCipactonal, nihuehue. Ye ihtic nontlachiyaz in namox, in notezcauh, intla quinamiqui pahtzintli. Oración para mujer desaparecida. Ihtic nontlachiyaz in namox, in notezcauh. Teteo ipiltzin, ¿campa oya, campa nemi in namictzin? ¿Azo huehca oya? Ca ye oc onca. Oración para animales y cosas perdidas. ¿Campa oya teteo ipiltzin iyolcaton? ¿Azo oquiichtequilihqueh? ¿Azo huehca oquihuicaqueh? Ca zan cana nemi.